Maria Kalioglu, Kongaşık küüyündän, Kongaşıktan bir kız, o pek islää imää pişirer, bir meraklı blogu var. Mamu yapêr ekmää, bän onun yanındayım. De o bana hep annadêr. Bakılsa, ileri gagauzlar çok yaalı imäk iyärdi, bakılsa. Pişirmää imää hem vermää bir insana imää, o bir sevgi simvolu. De te onnar annattıydılar, nesoy onnar geçirdilär o vakıdı, nesoy zordu, nesoy onnar herbir trofacıı toplardılar. Benim dädum bak geler şindi, tavanda, herkerä onda vardı ekin. Ekin var her erdän, o te koyardı oraya ekini, ani olsun o vakıtlara, ani tam, a vdrug. En ii iş, ne biz varınca yapalım yaşamamızda, o isteyelim, Allah saabi afetsin bizim günahlarımızı, gelelim ona geeri, olalım onun uşakları da, onunnan barabar herzaman burada, er üzündä dä olalım, orada, diveçliktä, göklerdä. Sevgili sesleyicilär, bakın, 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 kim büün bizim podkastımıza katılêr. Maria Kalioglu, Kongaşık küüyündän, Kongaşıktan bir kız, o pek islää imää pişirer, bir meraklı blogu var, hem dä o pek beener halkını, hem doyurmaa aylesini. Büün biz lafedecez çok meraklı işlär için, baalı imäklän, imäk temasından. Hazırlanın. Seläm, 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 Maria. Seläm. Sän Moskova gagauzlarındansın, hem bän esap aldım seni internettä, zerä sän pek çok yapêrsın programa gagauz imeklerin için. Hem türlü-türlü, diil sade gagauz imekleri, başka türlü-türlü imeklär. Hem sän utanmêêrsın, ani sän gagauzsun, kimi kerä gagauzça da laflar orada katêrsın, sendä belli, ani seni bakêrlar gagauzlar da, başkası da. Hoş geldin, seläm, seläm. Seläm hepsinizä. Maria, sän te halis bir gagauz kızıysın. Zerä beenersin imää yapmaa kendi aylenä, kendi dostlarına. Neandan sana geldi bu sevgi imäk yapmasına? Küçüktän dä. Bän o uşaklardan, angısı herkerä mamunun yanındaydı. Mamu açan neysä yapardı, bän herzaman onun yanındaydım. Bän küçükkän imää yoktur yaptıydım. Bälki küçüktüm, sora benim batülarım evlendilär, bizä geldi gelinnär, onnar yapardılar imää. Bana sıra gelmärdi imää yapmaa. Ama bän bilärdim hepsicini. Zerä bän durardım mamunun yanında. Zakatka yapêr mı, bän yıkêêrım, kıyêrım, hepsicini paklêêrım, hazırlêêrım. Mamu yapêr ekmää, bän onun yanındayım. De o bana hep annadêr. Tam, bunu lääzım bölä yapmaa, bunu 2 saattan sora lääzım koymaa. Lapşa için kaynadêrsın, lääzım 2 kilo suya bir paçka lapşa koymaa. Bän düşünärdim, mamu, neçin sän bana hepsicini bunu annadêrsın, nezaman bana lääzım olacek. Ama te lääzım oldu. Büüdüm, geldim Moskvaya da, te nicä buraya geldim, bän imäklän. Herzaman yaşaman baalı imäklän. Baalı imäklän, da. Bän dä te düşünärdim, ani imäk, o herbir halkın pek önemli, важный, önemli kulturanın bir parçası. Pek, pek. Ne biz iyeriz, o türlü biz insanız da. Dooru mu? Dooru. Nicä insan iyer, o türlü o başlêêr yavaş-yavaş düşünmää, o türlü onun güüdesi olêr, o ya tuyan olêr, ya zabun olêr. Var imäk, ani speţial dietalar, ani fikirinä deyni, sportsmennerä deyni, bilmäm kimä, demäk, imäk o pek önemli bir iş. Te benim dädum Kongazdandı. Nasıl onnar iyärmiş o zaman, ama işlärdilär dä çok. Ama pek çok kuvedi vardı. Pek, pek, pek. O pek aar çuvalları bir ellän kaldırıp taşıyardı. O zaman imelär dä başkaydı, başka türlüydü. Ya, annat. O zaman iyärdilär hepsicini naturalnıy. Tavuklardı, yanılardı, tam zakatkalardı, meyvalardı, hepsicini, te ne büüdärdilär aulda, onu da iyärdilär. Bizdä dä vardı ölä bir dädu. Bir vakıt, nu, şindi sölämeyecäm, kim, zerä bän adlarını tutmêêrım aklımda. Gelmiş iştän, de karısı yapmış bir fırın kıırma. O iymiş yarısını, yarısını deer koyun yanınıza. Bän gidecäm, alacam tırnıı. İnsannar kalmışlar aç. O zaman vardı hem apetit, hem imelär dä isläädılar. Da onun için dä insannar kuvetliydilär. Şindi burası hepsi diişildi. İyeriz taa çok hepsicini satın alma. Çoyu. Satın alma. Hem biz o kadar artık çok işlämeeriz güüdäylän. Ölä aarınca onnar işlärdilär, da. Da beki o iş, ama şindi var, var kimi işlär, güüdäylän çok aar işlär. Ama bilmeerim neydän. Bakılsa, ileri gagauzlar pek çok yaalı imäk iyärdi, bakılsa. Sän esap almadın bu işleri? Yaalı, çok, Kavrulmuş. Şindi söleyeceydilär, bu dietaya görä olmaz. Yok nicä bu kadar, ama te iyärdilär dä saadılar da. Neydän bölä? Te imeklär naturaldılar. Hem başka prirodaydı, başka yaşamaktı. Yoktu o kadar stres. Şindi biz beki dä var nicä iyelim te o imekleri nicä evelki vakıtlarda. Ama şindi bizdä başka türlü ритм жизни, немножко другой. Da onun için dä biz diil ölä kuvetli, nicä bizim dädular. İnteres bir iş. Bän okuyardım Dmitriy Karaçobanın bir şiirini. Da esap aldım orada bir imäk temasını. Okuyayım onu. İsteersin işitmää? Da, okuyun. Geldim yoldan dingin bän. Yufka hem diil zengin dä. Da te küüyä girdiynän, selâmımı verdiynän, küüdä insan bakardı, herkez bir şey sorardı. Dostum sordu: "Hep dost musun?" Ahmak sordu: "Hep prost musun?" Sıkı: "Borcu verecän mi?" Sarfoş: "İkram edecän mi?" Kardaş: "Kazanç hiç var mı? Bana da pay olar mı?" Karım sordu: "Geldin mi?" Bobam sordu: "Dindin mi?" Anam sordu: "İdin mi?" Ne gözäl bir şiir. Onun süjetindän görersin, ani te avtor, o geler kendi küüyünä uzak taraflardan. Te nicä biz gagauzlar hep gezeriz yollarda, başka memleketlerdä, da te geler evinä, ana küüyünä, da te buluşêr. Dostunnan buluşêr, dostu sorêr: "Ne, kazandın mı? Var nicä bir dä çiırasın, bän dä kazanayım." Sıkı adam ona sorêr: "Ne zaman borcumu verecän?" Sarfoşu sorêr: "İkram edecän mi beni? Geldin evä kazançtan." Bobası söleer: "Dindin mi, yoruldun mu?" demäk. Ama sadecä anası, sade anası sorêr kendi uşaanda: "İdin mi? İdin mi?" Bän düşünerim, te bu "İdin mi?" Te bu soruşta ananın sevgisini göreriz biz. Zerä imää, kimäsaydı pişirmää imää hem vermää bir insana imää, o bir sevgi simvolu. Dooru mu? Dooru da. Te biz imää yaparkan kendi dostlarımıza, ailemizä sevgi onnara göstereriz. Bän dä ölä sayêrım, biz küçüktän dä kimsä geler bizä konuşa, biz herkerä hazırlanêrız, hem islää imeleri koymaa sofraya. Biz bununnan göstereriz bizim açık cannarımızı, ani biz hazırız onnarı kabletmää, da vereriz hem islää iyisini. Da. Bizim kulturamızda bu pek, pek çok imää var bizim kulturamızda. Herbir yaşamanın elementi, herdä var imää. Bak, insan duêr, kumatri yapêrlar, imää, dostları çiirêrlar. Da. Duuma günü, день рождения, imäk. Kolada, paskellä, ölüm, pomana, herdä imäk. Demäk, bu yaşamanın ayırılmaz bir parçası. Şindi soruş. Biz yaşêêrız imää deyni mi, osa iyeriz yaşamaa deyni mi? Biz iyeriz yaşamaa deyni. O imää, ani biz yapalım hepsicini, te naşı var bizim niyetimizdä, ama yaşamaa imäk için salt, o olêr уже идолопоклонство, bän ölä sayêrım. Da, da, da. Te Bibliyada da var ölä bir er. Ekklesiast kiyadında 6:7 yazılı. Все труды человека для рта его. Ani insan işleer sadecä kendini doyurmaa deyni. Kim düşüner sade yaşamanın material tarafını, sade kazanmaa, ev yapmaa, saalıını bakmaa, bu islää, bu islää bir iş. Ama sade bunda durgunarsaydı, bu hepsici imäk, bu material tarafların en önemli işi o imäk. Sade bunda durgunarsaydık, o zaman kayıpız. Biz burada da kalacez, biz öteyä gitmeyecez. Düşünärsäk salt material, büünkü tarafını, te idik, işledik, kazandık, biz burada da kaldık. A lääzım başka işleri dä düşünmää. Da. İmää doyurêr güüdemizi, Evangeliya, Allahın lafı, can da, sevgi, o bizi doyurêr bizim canımızı, dooru mu? Dooru da. Biz yok nicä sade güüdemizi doyuralım, a fikirimiz dä aaç kalsın. Fikirimiz da, o da var nicä aaç olsun. O da var nicä istesin imää. Bir dostum diil çoktan söleer: "İlya, dooru sana söleyim, bir dä kiyat okumadım yaşamamda." Sorêrım: "Nicä sän şkolayı başarabildin?" E, deer, te ölä, ne anda kısa versiyayı okuyardım, te в сокращении. Ne anda, ama te ölä te yaşadım, bir kiyat da okumadım. Deer, olmalı sade bukvari okudum bir kiyadı. Da deer: "Sımarla bana, naşı okuyayım." Sän naşı, siz ona verdiniz? Bän ona dedim: "Bu büük bir sorumluluk, ответственность bana deyni, sana sölemää ilk kiyat yaşamanda da sän okuyasın." Onun fikircii, onun canı, fikiri aaçtı. Zerä fikir dä ne? Elbetki, o kabledärdi informaţiya başka taraflardan. Radio, televideniye, dostlar. Ama bakılsa, en kaliteli, en ii er, neredä var nicä biz kabledelim bilgi, o kiyat. Da, bän ona söledim, okusun Evangeliya. Evangeliya Markadan, bakılsa o en kolay okumaa. Biz şindi benim aylämlän, uşaklarlan onu okuyêrız, eşimlän. Evangeliya Markadan, orada sade 16 sıra da, burada İisus Hristosun yaşaması için. Ne yapardı, neredä gidärdi, neçin o geldi bu er üzünä, ani geldi da öldü da dirildi, ani bizi kurtarmaa deyni, türlü olaylar, istoriyalar, fariseylärlän, başka işlär, pek, pek, pek meraklı. Da bän ona dedim: o, sän bişey okumadın, sän al oku Evangeliya Markadan. Demek, o pek kavi çocuk gerçek, sportsmen. Ama bilgi tarafından istedi ta, o duydu, ani onda var burada bu tarafı onda yufka. Problema var. Da o bana açık söledi. Ya söle ba, bän dä isteyim. Okuyayım, bişey dä bileyim. Bu ona motivaţiya oldu. Ama o bizim programalarımızı siiredä, ona motivaţiya oldu. Okusun. Bän dä sevineyim, ani boşuna programa yapmêêrız. Kimsey istedi kiyat okumaa. Halis da. Bizdä imäk o diil hem önemli, da? Еда — это не главное в жизни. Dooru. Ama o olmarsaydı? Biz dä olmayacez. Biz dä olmayacez, görersiniz mi? Просто нужно иметь грань, грань. Da, lääzım annamaa, lääzım balans olsun, dooru? Da, balans lääzım olsun, dooru. De bän tutêrım aklımda, nicä benim malim, dädum koruyardılar herbir trofacıyı. Bizdä dä hep öläydi. Bän şkolada sekizinci klasstaydım da bizä verdilär yazmaa сочинение. Te bu temaya, cenklik vakıtta. Da bän gittim benim däduma. Aaçlık için, da? Aaçlık için. Aaçlık için, da. O zaman malim dä yaşardı. Malika. Da te onnar annattıydılar, nesoy onnar geçirdilär o vakıdı, nesoy zordu, nesoy onnar herbir trofacıyı toplardılar. Benim mamun mamusu, benim malikam, o ikizlerdän. Benim malikam küçücüktü. A onun kakusu taa büücürekti. Da benim malikamı enin te burayı sokardılar, kurtkanın bir eninä sokardılar, salt burnusundan deyärdilär, bakardılar, yaşêêr mı, soluêr mı, islää. A öbürcüünä taa çok bakardılar. O zaman yoktu o kadar imelik, ani ölä dä ana, наверное, düşünärdi, ani biri kalacek yaşamaa, biri dä ölecek. Da ölä oldu, ani taa irici, angısına taa çok bakardılar. O öldü, a benim malikam kaldı. Da o zaman kimsey, onun malisin, benim прапрабабушки, наверное, уже получается. İşlärdilär, te ekmek daadardılar. Da. Da trofaçıkları toplardı da getirärdi evä. Da o haberlän te kaldılar diri. Te o trofaların yardımınnan diri kaldılar. O trofaların yardımınnan, da. Da. Sora dädu annadardı, коренья всякие кушали. Papşoy. Kırda, onnar bilärdilär, te bu angı otları var nicä imää, angı fıdannardan naşısı var nicä almaa imää. Zordu o vakıt. И не дай Бог bizä etişmää o vakıtlara, lääzım şükür etmää, ani bizdä şindi var hepsicii, даже в избытке. Da, da. Biz iyeriz, naş isteeriz, hem ne kadar isteeriz. O zaman yoktu o vakıtlar. Da benim dädum bana geler şindi. Te açan bän evdäydim, gelmedäydim taa Moskvaya, tutêrım aklımda, ani tavanda, herket onda vardı ekin. Ekin var her erdä, o te koyardı oraya ekini, ani olsun o vakıtlara, ani tam, а вдруг. Eer gelärseydi aaçlık, o hazır olsun. O hazır olsun, da. Demek te bu stres. Benim mamum da şindi bana hep ölä söleer, novostleri siireder, naşısı bana hep yollar, deer, te al 10 paçka şeker, 10 paçka un, 10 paçka greçka, asında olsun bir tarafta, zerä bir moment var nicä ölä olsun, ani magazinnerdä bişey satmayaceklar, olmayacek, asında olsun, nesoy, zapaslar. Da, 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 da. Da. Demek bu korku bizdä taa var, bizim bu insannarımızda. Zerä bu pek çoktan olmadı da. 46, bizim dädumuz, malimiz taa tutêrlar akıllarında bu işleri. Onnar da uşaktılar o zaman. Zor. Bak, hele zor unutma, kim geçirdi, kim yaşadı o vakıt, zor unutma o vakıtları. Da. Şindi biz te onnarın laflarından var nicä getirelim aklımıza, ну, что-то там можем придумать, naşı oldu. A onnar onu geçirdilär, da bunu zor, даже şindi zor unutma. Da, da, da. Bu işi zor lafetmää da, ama te bu iş oldu halkımızda da. Zor lafetmää, ama biz lääzım bunu lafedelim, lääzım annadalım uşaklarımıza da. Paya koyalım te herbir ekmään trofasını. Da sayalım imeyi, da. Halis. Bän düşünärdim, ani te bak, açarsak te Bibliyanın ilk sayfalarını, orada ne görecez? Yeva seslämeer Allahı, da Adam da sora hep seslämeer, da alêr te o meyvayı da, da iyerlär. İyerlär. İlkin Yeva, sora da adamına söleer. Da adamına söleer, da te günah girer bu dünneyä, te o meyva imesi aşırı, da te biz dä zeetleneriz günahlar içindä. Da te bän düşündüm, bak, günah girdi insana imäk aşırı. Elbetki, bu diil sadecä imäk, onnar seslämedilär Allahı, ama te imäk metodundan girdi, diil başka iştän. Demäk, ani biz varınca, bu bizä deyni pek büük bir iş varınca olsun. Zerä şeytan ne söledi? İlan da. Alın da, al, i onu, da olacan Allah gibi. Açılacak gözlerin, sän başlayacan görmää türlü işleri. O aldattı, yalandırdı. Da Yeva inandı ona, da sora yazılı, da esap aldı, ani gözäl görüner bu meyva. O kadar adan o islää ona geldi da aldı. Demäk, biz gördüynän imeyin gözelliini, hem istediynän, hem o bizä bir şey verärsaydı, biz çok iş varınca yapalım. Taa bir iş var, te lafedärsäk inanç için, evangeliya için, klisä için. Horuç var, da? Post, oruç. Sizdä küüdä nasıl deerlär? Horuç. Ha, horuç, da, horuç. Horuç, açan sän imeersin, ya da naşsıydı imeersin, naşsıydı iyersin, türlü oruçlar var. Da, o da ne demäk? Biz her günü iyeriz, ama açan sän oruç tutêrsın, sän yapêrsın ölä, ani sän te o sevgiyi diil sadecä imektän kabledersin, ama artık Saabidän. Güüdän beki yufkalaşêr, da o kadar kuvet yok, zerä sän oruç tutêrsın, ama canın lääzım taa kaavi olsun. Şindi elbetki... Мы переключаемся с плотской еды на душевную. Да. Da, da. Zerä horuç o diil sade ayırılma imektän. O, в первую очередь, taa çok lääzım kişi dua etsin, Allaha da okusun. Da, da. Поэтому вот переключение такое вот. Da, da, da. Biz güüdedän geçeriz cana. Cana, da. Canı taa çok doyurêrız, ne kadar güüdeyi. Da, da, da. Demäk, sän dua etmärsäydin horuç tutarkana, evangeliya okumarsaydın, kliseyä gitmär, Allah için düşünmärsäydin oruç zamanında, o boşuna, o demäk, o dieta, o diil oruç. O dieta. O da islää, saalıına deyni dieta islää olmalı. Ama sölämä, ani o horuç, o dieta. Horuç o, açan sän imektän dä kendini kesersin bir şey, hem dä canını düşünersin. Demäk, ani açan güüdä taa yufka olêr, canımız taa kaavileşsin. Te burada da bir şey var. Açan güüdä zeetlener, can Allaha taa yakın olêr. Bän kendimdän dä esap aldım bu işleri. Açan hastayım, açan acêr bir erim, açan zor, taa çok dua edeyim, taa çok okuyayım. İnsannar ölä, esap alardın bölä bir iş? Da, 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 ölä, ölä olêr. Dönelim genä senin bloguna. Bän pek beenerim senin videolarını. Ölä tatlı annadêrsın imäk için. Bän kendi eşimä söledim. Te ya bak, ya bana da te bölä bir iş yapı. Ya da te bir malüm te bu imeyi yapardı, ya yap sän dä. Bu da halis bir talant. İmeyi gözäl göstermää, gözäl yapmaa, ii yapmaa. Sän ne türlü imeyi beenersin en çok yapmaa? Neçin? Даже benim podpisçiklerim dä biler, ani bän taa çok yapêrım, beenerim yapmaa imeleri, которые связаны с тестом. Bän hamurlan pek beenerim işlemää. Bän te şindi yapêrım ekmek, ama ekmek yapêrım bizim pitacıktan. Mamu getirdi bana iki pitecik, birä Moskvaçı ona geldi. Bän onnarı zeedelettim, şindi yapêrım ekmek, da şindi pitecik tä uje satêrım da burada. Oh. Bän sölemää, ani benim piteciklerim gitti ta Yakutska, severa, Rossiyanın severına, da. Pek çoyu zakaz verer, yapêr. Bän daje yazdım: «Гагаузский хлеб в каждый дом». Da. Bän ölä kendi, tipa, ne istedim, reklama ölä yazaceydım. Da, da. Ekmeenin özü o pitacık, o onu kaldırêr, o onu verer, da. O onu kaldırêr. Te ekmek, kıırma, там булочки. Bän pek beenerim hamurlan oynamaa. Pek severim bu işi. Gözlemä? Gözlemä da yapêrım. Siirek, zeerim, yaalı. Yaalı, şindi yaalı benim. Da, da, da. Da. No var возможность, şindi kim kvartiralarda yaşêêr, siirek biber kaurêr, siirek gözlemä yapêr, te o imeklär, neredä holoy fırlêêr, neredä koku var. Balık siirek kaurêrlar, zeerim, kokêr herbir içer. Da. No biz yaşêêrız kendi evimizdä. Bendä dışarda var nicä bizim evelki gagauzkalada letnäya kuhnya. Da. Bän dışarda pişirerim da ev içindä kokular yok. Da, da. Bölä işleri savaşêrım orada yapmaa. Kalsa te sän çok, te sän türlü-türlü imeklär yapêrsın. Gagauz imekleri taa çok türk imekleri mi, taa çok Moldova imekleri mi, Balkan imekleri mi, osa ne türlü te, sencä? Osa sovet imekleri mi? Salat olivye bizä geldi sovet zamanında, gagauzlar tanıdı ne o da. Osa o karışık bir şey mi? Osa o karışık, hererdän türlü-türlü mü bizä geldi? İmeklär bizim kuhnyamız karışık. Türk imeklerinnän dä, Balkan da imeklerinnän. Hepsicii karışık. Bizdä Moldovada yaşêêr moldovannar, bulgarlar, ruslar, gagauzlar, hepsicii karıştı. Tek çoyu imelerin naş bizim oldu, onnarın da, onnarın da oldu bizim. Te sän dä, sän kanalında gagauz mancası için yaptın bir video. Bän yaptım bir video gagauz mancası için da o topladı 300 bin prosmotr. Oo. Da pek çok komentariy topladı. Da çoyu bulgarlar, bulgarlar yazêrlar, ani bu imek bizim. Yazêrlar: это наша еда, она называется ихняя. Moldovannar yazêrlar, ani onnarın. Bän ölä ilkin tölä sertleştim da deerim, ne o var nicä ölä sölemää, açan bu gagauz imesi, da bana yazmaa, ani o başka halklara относится olêr. Da. Deerim, нет, o bizim. Sora ölä düşündüm, dur. Biz yaşêêrız bilä, var nicä olsun ölä, ani onnar da çeettilär yapmaa da oldu onnarın da. İnsannar sanêrlar, ani o haliz onnarın imesi. Sora bän suudum da başka bu komentariylara atvet etmedim. Da, cuvap vermedim. Da, cuvap vermedim. Zerä olmalı halizdän dä karışêr te imeklär. Da burada bir şey prost yok. Biz başka insannarlan yannaşık yaşêêrız, başka halklarlan. Biz alêrız onnarın imeklerini. Onnar bizim imeklerimi. Te benim eşim dün mamaliga yaptı. Moldovan imeesi, ne demek? Biz dä beeneriz. Biz dä burada yaşêêrız onnarlan. Bir moldovan dostlarım da pek beenerlär, hep ne isteer almaa bizdän kuzu yaanısını, su kaurmayı. Mamaliga pek çoktan yapmadım. Hiç, te bana yazêrlar da reţept, bän çıkarêrım onnar. Lääzım te orada bana moldovankalar yazdılar, ne onnar yapêrlar. Deerim, siz bana yazın, bän çıkaracam da söleyecäm, ani bu moldovan imesi. Ama benim kocam onu beenmeer, bän pek siirek yapêrım mamaliga. Taa çok yapêrım именно bizim, bizim imelerimiz. Gagauz imekleri taa çok. Gagauz imekleri. Olsun çok yaanı, olsun işte biraz yakar, tuzlu, turşu olsun, işi olsun. Şindi ani yaptık turşuyu, bän çıkardım birkaç video turşuylan. Turşu bu yıl yaptık iki batlaşka 13 kiloluk, sora iki 8 kiloluk hem dä üç 5'är kiloluk. Da çoyu sora siz seçiniz, te biz oturêrız imää, biz herkerä alêrız turşu. Te oldu mu kartof mancası, turşu. Büün yaptım, sabalän podkasta gelmää deyni yaptım bir imää. Zerä benim mamam erkek türedärdi, ani evdä herkerä lääzım olsun imää. Var nicä olsun беспорядок, ama adam geldi iştän, lääzım olsun bir parça imää. Onun için bän yaptım, ani avşamlän başardıynan bendä olsun aş koymaa sofraya. Yaptım bir lanacık turşu. Bu imeklär hepsicii te ne olsa evelki vakıtlarda iyärdilär, ne olsa onnar yapardılar. Biz şindi hep onnarı iyeriz. Bän imeleri diil videolara deyni bän çıkarêrım onnarı. Biz halis ölä iyeriz, halis bän ölä yapêrım, o kadar yapêrım da biz dä beeneriz bizim gagauz kuhnyamızı. Bizim kulturamızı imeklär aşırı, imeklerin yardımınnan geliştirersin, распространяешь başka insannara da, halklara da, da te onnar üürenerlär. Hep bizim için. Benim var podrujkam, o Moskvadan. O da üürendi gözlemä yapmaa. Evindä açan, biz onunnan bilä yapardık, açan taa diildik evli. O evindä dä yazêr bana: «Маша, как сделать gözlemä? Помнишь, мы с тобой делали?» Da te o, o da üürener, o da yapêr. Sora onnar şindi geldilär kocasının uşaklarınnan genä Moskvaya, onnar yaşêêrlar başka erdä. Biz taman yaptık manca, taman ekmek pişirdik. Seröja adamım çıkardı turşu. Da büün deeriz, büün halis gagauz ujinı oldu bizdä. Da, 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 da. Beendilär, pek tatlı imeklär, beendilär. Uzakta yaşarkan taa da çok özlersin, da? İmekleri dä, halkı da, hepsicini. Bu meraklı bir iş. Bän taa esap aldım, ani açan insannarın arasında var bir konflikt ya da annamamazlık, da açan onnar buldular ucunu, annaştılar, istedilär afetsinnär biri-birini. Bundan sora ne olêr? İyerlär barabar. Oturêrlar, iyerlär. Oturêrlar imää barabar. Demäk, bu imektä var taa bir element. Ani o birleştirer hem barış, uygunnuk, mir getirer insannarın arasına. Evangeliyada var ya, Luki 15-inci başta, nicä kayıp ool için, притча о блудном сыне. Nicä kayıp ool seslämeer kendi bobasını, alêr paraları, kaçêr uzaa, orada harcêêr paraları, yalnız kalêr, parasız, bir şeyciksiz, sora domuzları güder da sora geler kendisinä da deer: «Gideyim bobama, isteyim beni çırak alsın. Makar çırak alsın.» Hiç utanêr, hiç istemää, boba onu afetsin da. Ama isteer elbetki, ama utanêr bundan, da geler, a bobası onu artık bekleer. Sarmaşêr ona, öper onu. Da te burada meraklı bir iş. Ne deer bobası? Getirin hem büük tokluyu mu? Diil toklu, danayı. Danayı, danayı, da, откормленного телёнка, danayı getirin. Da, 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 da şindi kesecez onu, da çaaracez dostlarımızı, musaafirleri, da büük bir yortu bizdä, büük bir sevinmäk, zerä benim oolum kayıptı, şindi bulundu, ölüydü, şindi... Он был мёртв, сейчас воскрес. Da, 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 мёртв, ожил. Da biz te bu iştä dä biz göreriz, ani bobanın hem oolun arasında vardı annamamazlık. Dooru mu? Zerä ool seslämedi, kaçtı bobasından. Konflikt, problema. Sora onnar toplanêr, birleşer, da burada var imäk. Da elbetki, boba o Saabi, Allah, yaratıcı, kayıp oolu insannar, biz günahkeriz, kim kaçtı bobadan, kim seslämeer onu. Da en ii iş, ne biz var nicä yapalım yaşamamızda, o isteyelim, Allah Saabi afetsin bizim günahlarımızı, gelelim ona geeri, olalım onun uşakları da onunnan barabar her zaman burada, er üzündä dä olalım, orada diveçliktä, göklerdä dä, ölümdän sora da hep olalım. Da burada var te bu imäk elementi, ani o birleştirer hem toplêêr. Gagauzlarda da hep te bu imäk her kerä nicä bir toplam, birlik simvoludur, dooru mu? Dooru. Bak, düünnerdä, her erdä var imäk. Her erdä musaafir, hepsi yapêrlar. Biri-birinä çevirer. Her bir yortuda biz toplanêrız sofraya da iyeriz. Рождение, düün, uşak açan bir yaşında olêr, nesä. Da, da, da. Kumatriya mı deerlär? Kumatriya, kumatriya, hep toplanêr. Kişi öler, genä yapêrlar imää, oturêrlar, iyerlär. Da, da, da. Hem dä taa bir iş var. Bak te, burada bu yortu olsun deyni, bu kayıp oolun annatmasında lääzımdı danayı kesmää. Genç hem beslenmiş danayı lääzımdı kesmää. Demäk, kimsey öler. Te o hayvan öler. Te bizdä gagauzlarda da yortular, biz beeneriz kuzu yaanısını, bu pek islää bizim kulturamızda. Biz vegetarianets diiliz. Da lääzım da olalım. Ama beeneriz yaanıylan. Da beeneriz yaanı. Çok kimilär bizdä iminä yaanıylan karışık. Elbetki. Hem dä yaalı te ölä olsun. Nesä yaanı. Yaalı, şindi bakın, kaurulmuş. Da, kaurulmuş, pişirilmiş, nesä kavurma. Da te o kuzuyu keserlär. Onun kanı akêr, da sora başkası seviner. Annêêrsın? Da demäk, kimsey sevinsin deyni, kimäsey islää olsun deyni, kimsey lääzım zeet çeksin. Da te o hayvan, te o kuzu öler. Da Evangeliyada da, Bibliyada biz göreriz, ani Hristos söleer: «Я есмь агнец добрый, я есмь агнец Божий», da? Bän Saabinin kuzusuyum, da? Allahın kuzusu, kim öler, kim verer canını, kim kanını akıttı insannarın günahları için bu er üzündä. Da o öldü bizi kurtarmaa deyni. O zeet çekti, bizä islää olsun deyni, biz sevinelim deyni. Ибо отдал Сына Своего Единородного, дабы каждый верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Ölä bir parça yazılı. Bibliyada yazılı. Bu lafları, angısını şindi biz lafederiz. Da, da, da. İoanna 3-cü başta, 16-cı sırada da. O kadaradan Allah sevdi bu dünneyi, ani verdi kendi biricik Oolunu, demäk, İisus Hristosu. Ani herkezi, kim inanacek Ona, ölmesin, ama kurtulmuş olsun da diveç yaşamak kabletsin. Da te bu da hep te o kuzu simvolu, dooru mu? Bizim gagauz kulturamıza kuzu pek yakın. Da Hristos oldu te o kurban kuzusu bizi afetmää deyni. Ne derin hem ne önemli bu bir iş. Taa çok siz yaanı mı iyersiniz, osaydı hamurdan mı? Siz nicä? Siz sölediniz, biz diiliz vegetarianeţ. Biz beeneriz imää o imeleri, ne osa iyärdilär bizim dädular, babular. Ozaman onnar çok işlärdilär da yapardılar o imeleri, angısı tok onnarı tutacek. Şindi biz dä sınaşıkız o imelerä, yanında var taa çok yaanı. Bizdä her gün naşısı bän yapêrım yaanıylan. Da, mancam, kartof mancası, kaurmam, açan osa topluş bizdä, yortu osa, рождение, kaurmam, şurpam yapêrız. Orada herçik tä var yaanı. Var mı bir şey söläsin vegetarianeţlerä? Onnar, kim ki pek agresiv olêrlar onnara, kim iyer yaanı. Onnar beenmeerlär, da. Bän yok naşey söleyim, herbir kişi kendi ayırêr, angı yoldan gitmää. Var nicä söleyim, onnar, malüm, gagauz imelerini imedilär. Tek bir kerä dadaydılar, onnar atılcıdılar kendi praktikasından. Gözäl söledin, islää söledin, da. Bän bilersin naşey söleerim. Te sän ot iyersin. Ne isteer, te, eşillik, islää. Eşillik o da diri. Sän bilersin, ani te, ne isteer, salat iyersin, islää. Salat o da diri, te o yaprak, onda fotosintez gider. Te o büüyer, sän bilersin, orada koca organizm, herbir kletkada, biologiyada şkolada geçärdik. Orada kocaman bir kas. Geçärdim, bän ekzamen dä verdim burada Moskvada. Te o orada koca bir kasabacık gibi, dooru mu? Herbir kletka, orada türlü iş. O da diri, o da büüyer. Neçin sän onu iyersin? Hem dur, onnar hertürlü var da, kim yımırta iyer, kim imeer, kim balık iyer. Hertürlü, nu. Kim ne osa yolu ayırêr, kim naşey isteer, onu da yapêr. Şindi var свобода выбора. Taa ileri yoktu bölä. İnsan beenmärsä yaanı imesin, elbetki, o ayırêr, seçer, ama kabıtlamasın onnarı, kim iyer. Zerä yaanı imää o günah diil. Hem Allah yarattı bu hayvannarı, insan saabi olsun, çorbacı olsun onnara. Da bu kabıtlamaa onnarı, kim iyer yaanı, bu diil dooru. Da açan başlêêr kabıtlamaa, ozaman bän kendi argumentimi söleerim. Ну, не осуждайте, в Библии же тоже написано, yazılı, diil lääzım kabıtlamaa. Kabıtlamaa. O da günah, günah. Elbetki, elbetki. Ya bak buraya, Allah yaptı hepsini gözäl, korkma. Etecek hepsiciinä herşey. Cidimä boşuna, elbetki, zeetlämä tabiatı hem hayvannı. Ama ne kadar sana lääzım, ölä kullan. Bu kadar. Bakılsa, burada insan, kim annêêr bu işleri, raat yaşêêr da hiç zeetlämeer kendisini boşuna türlü bir filosofiyaylan. Taa bir şey bän esap aldım, ani pek tatlı imeklär kana, hem insan açan stres çok duyêr, başlêêr çok imää da başlêêr toyunnamaa. Zerä stresta insan kaybeder energiyasını, kaybeder sevgiyi, a imäk o sevgi. Biz bu işi lafettik, ani imäk o sevgi. Da o erä kableder o sevgiyi da bu türlü streslän güreşer. Kimsey alkogol içer, kimsey da sigara içer, kimsey başka kötü işlär kendisinä yapêr stres zamanında. A kimsey çok iyer. Te stres zamanında ne sän deyecektin o insannara, ki bu türlü savaşêr strestän kaçmaa, iyeräk? Var birkaç kategoriya. Kim iyer, nicä sölediniz, geçirer o stresi. Bän dä açan naşısı ne isteer, bän dä savaşêrım naşısı tatlı imää, da te geçer, hepsicii islää olêr. O prost, lääzım olsun her erdä mera. Da. Lääzım kontrolamaa kendini dä, imää diil çok. Da bu erlerdä diil imektän almaa da üreklerimizi успокоить. Raatlık. No başka erdän, başka erdän lääzım успокоение aramaa. Da, da, dooru. A biz nicä bileriz, başka er, o lääzım Allaha dua etmää, okumaa da, o zaman uspokoitsä olacez. No o momentta bizä o fikirimize gelmeer. Geler dostupnıy endorfin, da, hızlı, kolay sevinmäk almaa, da. Da, da, idin da, всё, raatlandın. Dooru, dooru, ne gözäl söledin, dooru. Evangeliyada, Bibliyada pek çok imäk için sölener. Pek, pek, pek çok. Bak, Eden başçasında taa Eva aldı o meyvayı, da, yılan onu aldattı. Al, seslämä Allaha, o dooru sizä sölämedi, saabi. Siz alın onu, Allah gibi olacez kendiniz. Açılacek gözleriniz, çok bileceniz, bilmeerim ne. Da Eva inandı da gördü, ani o gözäl meyvaymış. Bundan sora çok var imäk için. Kain hem Avel, onnar da hep kurban getirerlär. İmäk, bu kuzuyu, übürü meyvaları. Avel. Da, Avel, Avel hem Kain. Avel getirärdi da. Ama Kain çok gördü. Da öldürdü onu. Da öldürdü onu. Bundan sora biz göreriz, ne, çıfıtlar açan pustınyada gezärdilär 40 yıl. Allah mannaylan doyurardı onnarı. Bu da hep imäk, saabidän bir başa. Çok, çok, çok biz bu işleri göreriz. Balıklar için, açan İisuslan gitmişlär, beş balıcıktan çok balık yaptılar. Her erdä imää, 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 her erdä. Ya, evelki taa vakıtlardan всё связано с едой. Da, zerä insanın yaşaması yok imeksiz. O işi hepsi Bibliyada da, istoriyalarda da, her erdä, her erdä imäklän biz baalıyız. Evharistiya, pričastiye. Komka da, nicä biz söleriz. Onu da ne Hristos alêr bir filcan şarap alêr, alêr ekmek da söleer, ani te, bu benim kanım, bu benim güüdäm. Da bunu yapın, beni hatırlamaa deyni, в моё воспоминание. Da beni aklınıza getirmää deyni. Da şindi açan komka insannar klisedä da alêrlar. Bu da hep, o da bir imää, ama bu diil hergünkü imää deyni. Bu bir şey başka. Bu sän, bu iş aşırı sän genä baalanêrsın Hristoslan, aklına getirersin onu, onun zeetlerini, onun ölümünü hem dirilmesini. Te bu da, burada da var bu imäk elementi, görersin, ne merak. Bunnar artık teologiya, zor, ama pek önemli hem meraklı işlär. Demäk, güüdämizi doyurêr imää, canımızı doyurêr Allah. Onun lafı, dua, can disiplinası. Bu da, elbetki, pek-pek önemli. Hem taa istädim sormaa sendä. Sän uşaklarını üüredersin mi imää yapmaa? Osaydı kalacek bu sekret sadecä internettä, insannar, senin podpisçiklerinä. Bän açan küçüktüm, benim mama herkezi üüredärdi imää yapmaa. O yapardı, bän onun yanındaydım. Şindi bän açan yapêrım imää, benim uşaklarım herkezi benim yanımda. Büüyü bobasınnan yapêr, a küçüü her kerä bän yapêrım ekmek, o yaklaştırêr, o bizdä alçacık, küçücük taa, yaklaştırêr stulçiini, konêr benim yanımda da: «Мама, что сегодня будем готовить?» O da bakêr herbir momenttä, açan bän naşısı yapêrım. Da benim uşaklarım bilerlär, naşo manca, bilerlär, naşo pitaçki. Bän açan ekmek yapêrım, bän yapêrım bizim pitaçklardan ekmek. Hem şindi benim blogumda onnarı satêrım da kişilerä. Bän ölä dä yazdım, ani мои питочки, это гагаузский хлеб в каждый дом. Bän ölä koyacam bir reklama benim pitaçklarım. Da uşaklarım bilerlär naşo gagauz imelerini. Da açan onnar büüyücüklär, bän isteerim, onnar unutmasınnar, ili bilsinnär, te fikirlerindä ani vardı ölä ani o imää. Bän isteerim, ani bütün yaşamaklarında ona getirsinnär bu imeleri. Bizim gagauz kuhnyamız ölmesin. Bizim yaşta insannarda ölmesin bizim kuhnya. O gitsin taa ileri. Bak, Gagauziya o küçücük, söleerlär. Гагаузия это офис, а гагаузы по всему миру. Da gagauzlar açan giderlär başka erlerä, çok alêrlar o erdän o imelerini. Da unudêrlar bizim gagauz imelerini yapmaa. Bana Instagramda da çoyu yazêr, bir insan diil çoktan yazdı. Bän 35 yıl Rossiyada bulunêrım, ama yoktur yaptıydım kıyırma. Da te aldı benim reţeptimi da yaptı. Da bän sevinerim, bän getirerim polza. Ani gagauzlar fayda, fayda getirerim. Ani gagauzlar unutmêêrlar bizim kuhnyamızı da yapêrlar o imeleri, te nasıl yapardılar bizim dädular hem babular. Uşaklarımı da üürederim hep ölä. Da. Da, ne gözäl. Ne islää, ani te, uşaklarını da hep üüredersin gagauz imeklerini yapmaa. Demäk, sän hazırlamêêrsın onnara deyni, sade te oturun, iyin. Bän sizä yaptım, bän sizi severim. Ama alıp yanına onnarı da üüredersin. Zerä şindi ne problema var analarda, bobalarda? Ana-boba olêr kendi uşaana izmetçi. Bän sana yapacam hepsicini, oolum, kızım. Sän otur, sän yap uroklarını, ya otur multik bak te internettä, telefonda. Bän yapacam, bän getircäm, bän seni, annêêrsın. Da te bu işlän, bu demäk sevgi gibi, ama bu kayet çok sevgiylän ne olêr? Bu halis sevgi diil. Bozêr uşaa. Da uşak üürenmeer yapmaa bişey, da büüyer egoist, sora anasını, bobasını da pek sevmeer. Şindi bizim uşaklarda var raatlık, var naş dersin. Ona var bişeycik yapmasın, ama onnarda var hepsicik. Da, ana-boba verer onu. Hepsicini verer. Biz lääzım biraz zorluu gösterelim uşaklara. Ani ona büüdüünän, ani annasınnar naşı, nicä ekmek kazanılêr. Diil ani annası zakaz verer da te sendä ekmek var. Nasıl o zor geler, nasıl onu zor kazanmaa. Da lääzım savaşmaa, ani uşaklarımızı da büütmää ölä, nasıl bizi büüttülär bizim analar, bobalar. A onnar bizi nasıl büüttülär? Onnar bizi alardılar yanına, herbir işä. Da biz onnarlan bilä işlärdik. Zordu. Beki zordu, kim ki pek erken kalkmaa, gitmää kazmaa. Zordu beki evdä naşsa yapmaa, ama te yanında üürenecän, oolum. Zerä bu sana faydalı olacek. Hem bu önemli, ona bunu sölärlär, hem dä onnara lääzım da yardım. Bän şindi getireyim aklıma, ani 5-tä kalkardık, gidärdik papşoy kazmaa, 9-adan, taa güneş çıkmadan gelärdik evä. Mamu hızlı-hızlı yapardı gözlemä. Pustışki, diil içliklän, onu taa zor yapmaa. Pişirärdi, bir kompot maazadan çıkarardık, всё. Полчаса перерыв, sora lääzım dışarda işlemää. Açan zakat kiçik etecek edärdi, içerdä paklamaa, çocuklar hayvannarlan bobaya yardım edärdilär. Biz herkerä işlärdik. Ama bän tutarım aklımda, bän şkolaya açan gidärdim, te bän ana deerim, hayvannarın yerlerini pakladık. Bän kızdım, bän küçüktüm, no bän gidärdim gitmää ineklerä. Bobamlan, dädumlan bilä. Da. Bendä vardı o vakıtlar, даже te odnoklassniţalarım, angıları bu zorluu geçirmärdilär. Bän ölä düşünärdim, yoksa ölä bir küüdä yaşêêrız, bir vakıt geçireriz, a te onnarda bölä, bizdä başka türlü. Taa o zamannardan уже çekilerdi bu raatlık uşaklarda. Diil herbir ayledä vardı ölä zorluk. Ölä, ani uşaklar olsun ana-bobaylan bilä dä ona işlesinnär. Ama zorluk ayledä varkan, bu fayda verer uşaa. Zerä o uşak üürener küçük yaştan o zorlukları geçirmää, işlemää. Bu, o annêêr, ani yaşamakta var zorluk, var kahır, var aar iş. Da bana da sıra gelecek. Hep ölä işlemää. Da açan o büüyer, o hazır yaşamanın streslerına. Açan onu küçük yaştan herbir iştän koruyardılar. Sora büüdüünän pek zor, pek acıdêr. Açan geler zorluklar, ana-boba da yok yanında. Bän dä şükür ederim benim anama, bobama, ani her zaman bizi dä hep ölä büüdärdilär. Yannarına alıp, bizi dä üüredärdilär. Sıraya koydular da. Hem bekim dä küsärdik, bekim dä annamardık, neçin ölä olêr. Ama şindi biz tek kayvelendik. Benim var çok rus dostlarım, angıları kablettilär hepsicini. Просто так. Yani onnar var. Dädularından kvartiraları geçti. Tam anaları aldılar. A biz te kim geldi Gagauziyadan buraya, Rossiya, hepsicini kendi terinnän kazandık. Te şindi naşı var bizdä kocamlan, benim kocam, bän te sölemää, taa çok o kazandı, o kaldırdı, o yaptı o evi. Da o biler цену каждой копеечки. Te bölä zamannarda biz yaşêêrız. Meraklı. Meraklı zamannar, da. Saa ol, Mariya, ani kayıl oldun podkastımıza gelmää. Seni pek çoyu siirederlär internettä. Sän üüredersin bütün Rusiyeyi, hem Gagauziyayı, gagauz imeklerini pişirmää dooru. Hem diil sade gagauz imeklerini. İmäk aşırı insannar taa ii kendi halkını da bilerlär, hem var nicä üürensinnär, hem sevmää kendi halkını taa çok. Biz büün lafettik bu podkastta birkaç meraklı tema için. Bän yapayım bölä bir çıkış. İlk biz lafettik, ani imäk o sevgi simvolu. Zerä buyurarak kimäsaydı imää, ana yaparak imää ailesinä o sevgi gösterer. Biz dä imäk aşırı sevgi biri-birimizä göstereriz. Kara Çobanın şiirini okuduk. Nicä ana imäk aşırı sevgi gösterer. Sora biz lafettik, ani imäk var birleşmäk simvolu, insannarı toplêêr barabar, konflikt varsa arasında, iyeräk barabar, afettiynän biri-birinä, onnar bulêrlar ucunu. Sora biz gördük, ani Kayıp ool pritçasında Bibliyadan, Luki 15-inci baştan da hep bu motiv orada var. Hem dä sora biz gördük, ani Evangeliyada Hristos söleer, ani o Saabinin kuzusu, da o geldi vermää kendi yaşamasını. Da kimsey dä sevinsin deyni, kim, başkası lääzım zeet çeksin deyni. Biz kurtulalım deyni, Hristos zeet çekti. Bu momenti gördük. Hem baktık, ani Evangeliyada, Bibliyada pek çok, pek çok var imäk için. Onnarı da aklımıza getirdik. Hem dä lafettik uşaklar için dä. Ani lääzım onnarı da üüretmää bu işlerä. Hem gagauz imekleri ileri dooru kalsınnar bizim yaşamamızda da, hem dä aklımıza getirsinnär, diil sade istoriyamızı, ama derin yaşamak prinţiplerini, afetmäk, sevgi hem kurtuluş için. Saa ol, kal saalıcaklan, Mariya. Siz dä saa olun. Спасибо большое за подкаст. Всем желаю подписаться на меня, увидеть гагаузские рецепты, и не только. И не только приготовить эти рецепты, эти блюда, но и также окунуться в детство. Çoyu bana yazêr, ani imekleri yaptıynan, или benim videolarımı açan ona siirederlär, ona dönerlär küçüklüünä. Nicä dädular yapardılar, nicä onnar oturardılar sofracıkta bilä, nicä iyärdilär, çoyu getirer aklısına bu momentleri. Da, da, da. Ne islää, ne gözäl. Kal saalıcaklan. Kalın saalıcaklan. Saa olun.